Marahaba mendji watrangazadji, marahaba mendji surtout monsieur le gouverneur, mana rangu handani hazi zinu zahandilwa djandru handisa, gouverneur kalisha unihira hamwa telefoni na utsaha udjuwe namna lazimu rifanye ta rike sûr mba hazi ngezindjio ndziani. Ndiwe shele dza handani mba pvanu ngirina hazi ikao mba zilio nyengi zihandisao rangu Bahani, zilio hamwa 47 kilomètres, ulawa Bahani hata mpaka udja Shezani, iyo 37 kilomètres ya ndzia, ikao mba zifinancewao na lishirika la Banque Africaine de Développement. Zihazi izo ngezifanyiwao na entreprise irongolwao Witec. Rahilawa Shezani udja hata mpaka Mitsamihuli Galawa. Ihazi iyo, iyo hazi ifinancewao na idaula ya Comores ha mapesa ya shikomori ya 2 milliards 500 millions. Nikotsaha nionese nde utayarisha na uhashirisha imaranya wadjuwe amba pvanu zihazi zinu rizifanyao zinu, zinu hazi zatru, zinu hazi zatru, zinu hazi za imaranya. Ce sont les premiers bénéficiaires. Wadunga mapatients, mana ngapvo wakati amba wandru wandao mbio, pvanu ngapvo ndrongoo nyendji ridjo meza rizifanye, hamwa i uunda intsi yatru inu, be ngapvo wakati amba zitsidja, raha kazisi disponible, au kazisi suffisant. Donc, pvapvo wadunga mapatients, pvanu déjà itsiparo hiriwa na wandru wali bavu linu waka na usiu. Wao ndjo pvendza no hambi mba ndrongoo zinu ngezitsahao patience. Waelewe mba wasi kara waduala, Mwenyezi Mungu adjaanlie hazi zinu, mana inu 10 kilomètres, ifinancewao na idaula. Zihazi zinu officiellement zihandisa pvo juzi mwezi unu, le 2 février. Be rangu pvo djana nde zi engins swafi zashuka sur le terrain, be izo hazi za topographie ndezikofanyishiha. Pvapvo ndrongoo ndjo pvendza nihambie maranya, baanda ukamba wadunga mapatients na uelewa mba zitaabu zinu, na zindrongoo zinu zirihafilisha, mauri nde heli zahafilisha wao. Be rielewe mba pvanu umuhimu tsi nde ufanya zindzia. Umuhimu nde neka zindzia zifanyiwa, rishinde rifanye namna hata zike durable. Rifanye namna hata zidumu. Iyo ndrongoo ikao mba muhimu swafi. Au nde imana ikao mba wasi engagés. Ndrongoo irongolwao mission de contrôle. Baanda ya entreprise ifanyao hazi, be mission de contrôle ike pvapvo ya ufanya zihazi. Be wami ndjo mi, ya ike mba baanda ukamba ngo mission contrôle, be mission de contrôle icontrôlewe tsena. Yaani uke wandru ikao mba wasi daula, ike mba ricontrôle zihazi izo zifanyiwao pvapvo. Zidjuwe zike hazi za qualité, ile zidumu zifai maranya. Mana pvanu hata yankiba yatru nge dépendeo na zindrongoo zinu. Hata même unono, mana kati ikao mba kakusi ndzia, ikao wakati tsudjuwa ike mba ngo mndru alio mdziro, ya lazimu apvingwe haraka ende lopitali, be ka zindzia ngezi mbi, wakati hata même wadjudjuwa afanya avortement. Donc, ngamio rangu i gouverneur, ikao mba alio bavuni pvanu nuamini wamba atsozifanya. Ngamio, i ma préfet, nimboshele na préfet marahaba, mana tsi ano préfet nge pvamodja na wasi pvanu. Adje ake matso, aone ndrongoo zinu, aone umwando wa zihazi zinu. Be waida adjo kaka kula suku hunu, waina imera, wacontrôle hazi zinu. Hata imaranya walio hunu. Kakula ndrongoo ikao mba waziona amba ngezendao na inu wamtsengele préfet, na wamtsengele imera, na wamtsengele ha gouverneur. Ensemble rione namna, ridjuwe mba inu ndrongoo yatru rapvolwayo, rishinde riibame, ili ridjuwe, ishinde idumu, ili ridjuwe, rishinde ripare na zimwaye. Mana naka imenye ha suku ya pvili, ritsoka obligé ritsahe mapesa yangina ya udja wa entretenir. Alors que neka rifanya ndro, ihomo, mapesa ridjo yapara, ritsofanya zangina, be karina ula wambi mba ngiridjo rifanya entretien. Pvapvo, kadjo djuwa nimalidze pvatsina umboshele marahaba ha nguvu, ha nguvu, nimfélicite raisi wa idaula, Al-Imam Azali Assoumani, ikao mba wasi ndrongoo zinu rizifanyao inu vision, ikao mba déjà itracé, na priorité, ikao mba déjà azihentsi, ikao mba rizidungao, ridjuwa amba zilio hamwa katiba irongolwao plan Comores émergent. Rimboshele marahaba na umfélicite hamwa zi initiative na zijuhudi zahe. Rimboshele marahaba wadjau umsaidio na i accompagnement ya secrétariat général du gouvernement. Ikao mba warishangiriya ona usupervise hazi ikao nde rizifanyao pia hamwa i gouvernement. Ha mwisoni tsena nirenge swafi zi marahaba zangu, niziregeze ha mheshimiwa gouverneur. Alal hakika, gouverneur, ngifanyo hazi mpanda mwana, ngiromba Mwenyezi Mungu ake pvanu na wasi, rishinde zi programu zilio hamwa idaula, mahsusu hamwa lisiwa la Ngazidja, rike pvamodja na waye, be wadjau na i ma autorité au niveau local, rishinde riwaswilishe hazi zinu salama salimina, insha Allah. Be mwanama waziri wa hele bundo, he mwandishi wa ezi hazi, haipari lini. Wenge, amu mshukuriyo, nimbeshe marahaba, uka indrongoo ya lazimu ikaye, like pvadzima rifanye hazi, waka mdjuwa, ngudjuwa ndrongoo ka, amalele mna azamba. Ukaya ze pression ka sturanti, ze population, hama wafikiri uka pvanu ze ndrongoo zinu zidwa zidwa. Sha hazeleza, tujua kanzi redjei, ndo uka pvanu e pare inu, ndo hata Shezani inu, iharamiwa ne sirikali ya Komoro. Na mjua ze nshida za entsi yahatru, ushindano le 2 milliards, wakati nda wo zitsofanyisha wakati raka handza, no? Sha tsi zinu, Mwenyezi Mungu ajitihadi ya, he waziri, ne sirikali, apvo mjua amba nde muhuu wahe daula, al-Imam, na ne secrétaire général du gouvernement, wontsi pia, wende mbio hata waparisa ze mali zinu, wona ministère des finances, leo ngarandiso ze hazi, zandisa na zijuzi, harumwa ze étude topographique, sha leo ndapvo ze mashini zinjiyao. Ngarombo Mungu, uka ngaritoka na moso ntsi pia, jeri tsamie, hama mezi 10, riwashukuri, eri ambe mara hii, amali eli azamba tsena, uka pvanu amba pia, bali ndo wote ze pare hutilwa, sha mdumu wa eze pare, aka wakati mwinji ngazitilwao, zimenyishe, zimenyeha. Pvenge ngandzo rombe mbuka wandru maraia wahe bavu inu, wandru wachiko rume pare inu, wandru wajue ka zinu, maana yahatru, faida yahatru sontsi pia, sasa mdru mdzima, ngarombo Mungu riwasuli ka Mungu apvendze, ze hazi zikamilishie, wake hazi djo ka ndjema, uka ngamwishia wanu ngapvo, wandru waze contrôle, sha ngapvo wajau, ye, waziri ngeno wandru wahe, wajo wajau contrôle, préfet, ye pvanu, ujo pvira ni wakati ya contrôle. Sisi pvatru wasi direction régionale, ngarijo pveha wandru, wajo watunde ze hazi zinu, haka à la fin ngarandzo ze hazi zifanye shindru. Pvenge, sina zijo amba ka waziri azamba pia, nde furaha, leo, uka, mimi, e gouverneur wa Ngazidja, orono ndzia Ngazidja, ndzia za Ngazidja, heli zifanyiwao ne daula, zarengwa, zifanyiwao, sha wajau, amjibu tsena, uka, ndele bavu lahatru, ndele bavu lahangu, leo rihundre bahati inu, ngarifanyiwa pare inu, ngarombo Mungu ne sasa, zabaki, ngajo angaliwa, tsiali, apvo ka Mungu apvendze, heze juhudi za muhuu wahe daula, inshallah. Assalamu alaikum.